Kapé ménoksula dulatoma, ai belara, ai bírmé lara, nok gongké atum dun, ha? Dega son mi ida All India sé milbo tani social media solainé dun. Nok gong pason comment binné kaman, ha? Nok gongké atum duné pajé kalíksudak, malíksudak, ménoksula dulatoma. Nom kangkinmané buari émna, ha? Nom ngo aropé ludung, aipé kabodung. O nom mane ngo kabodung, émmílo ngompé no palat bigé yémopé émna mane. Hello Mising réngam, kumrígsudung, silok anu video so. Odokké nolu ajoko video dém kal kintoi pébong silok kapin video ngan. Odokké Mising réngamé, ngoluk Mising buari kélí sé agom ludung émna ludak, kintu napadam sombalisu kinmapé agom ludak. Kapé lupénammang, kapé lupénamman, édém kinmada. Édémpila nolu video dém ajoko kal kintoi pébong, arek barko kalík polangkoi. Odokké ngok channel sopé séko séko anupé giadu, je channel dém subscribe líkte, odokké like, comment, share démbí tham pakaulíkte. Odokké ngoin bojéko émna dunggéma bong, video sém start bomna bé, nolusin kalí du pébong. तो चलिए शुरू करते हैं। Kapé ménoksula dulatoma, ai belara, ai bírmé lara, nok gongké atum dun, ha? Dega son mi ida All India sé milbo tani social media solainé dun. Nok gong pason comment binné kaman, ha? Nok gongké atum duné pajé kalíksudak, malíksudak, ménoksula dulatoma. Nom kangkinmané buari émna, ha? Nom ngo aropé ludung, aipé kabodung. O nom mane ngo kabodung, émmílo ngompé no palat bigé yémopé émna mane. Baiya, lungab danto, lungab danto. Édík yané yamang agom dudi, no ong lungab danto. No lumamílo sékosiné lupén kama bong ngoluk réngam sé. No uwei bong. Édík bulu yané agom lukolo ekdom pargot néde. Odokké baiya, angorung kopé bí aimané koi biton. Kalík malíksudak émna luto, payam social media dinso, édé bulu tu solaidak, émpigela no mane aiman mainam gabomgela, no pak aiman asingkokki malíkgela, édémpé amukdak tamukdak émna mane luma bong, édémpé yané agom kélí dém lulung mane. No pak mane ekdom bumpayang, no pak mane aimané mane sebab dém léngkansuyélung. सही पकड़े। Odokké baiya, no sinda ekjon video monéko, no ayo kinkan dang, akke ainé comment adak, akke aiman comment adak émnam dém. Kintu no émyémílo je kapikolo kapé agom lupénaman, kapé lupémanaman, édém mane no pak ayo kinkan dang mane. Noluk kémpé ngolukké aiman comment ayadak. Émdaggom sinda public lo sémpé yané agom lugé lango, video ngom molasukuma. Mane no pak léngkansudang nok soritro dé kapidagji. Odokké bai no amil gígela, milbongko dunggela, ato ayoko, yígo magboko, érangko dunggela, ayoké mani jodém lésulamapé agom luné buari dé oko buarian? Bí okolai kalík malíksudak émtoi péna, émyémílo je no ato ayo kamané émpé, ekdom manon man kamané émpé, ekdom kapé agomém lupénaman, édém lukinmané émpé mane ekdom yané agom dokki no reply gom ko lagima je. Are bí édémpé ludang mílo no kangkanpésin lusula gamal, ngokké milbong dung, omang dung, ato ayo dung, ngo buariko bosin émsula gamal, kintu nok okoné aiman mane mainam dém gabomgela, aiman mélíggela mane okko nappa lo lendan édémé lubomo péna bona. बात तो सही है। Odokké bai nom ngo asorit dakpak, buari gela sinda siné sémpé agomém lulada némna. Nokké tu ao omang dupé bong, ao omang du bong. Milbongé dung, ato ayo dung, yígo magbo dung, érangé dung, nokké manon manko dung, kintu nok manon man dé supak okolo kakun? Aro video dém mota mota kai bong. Public lopé, odok kídé yané agom lugela share magomsin malai dang, kangkanpé sinda lulara gamalan public lo. It kosa nanggom édémpé bí duné, édémpé okkai duné, nolu réngam kangkin nangné émnain talara gamal. Kintu nokké okko bona, nok mane aglí dé ekdom mane ontusto danpé lage. Édé bona nok agom lugod dé. Odokké bai nokké anyingko kayémílo, siddíko namsuné agom kélí dém lugela public lo dekaimapé ajoko malasunamko lamba kayai, nokké anyingéi kapamang, édémpila bai nom ludung, no agomém kapé lupénaman, kapé lupémanaman, édém pak no sikaisu polangku, odokké pak video bonai kapé géyélangku. Odokké Mising réngamé, okko émna luyébon, sémpin agom tu tatbék tilai dudak, longko ekbarko tatbékto, silo ekbarko tatbékto, aro tatbékyé, mane agomém kapé lupénaman, kapé lupémanaman, édém kinmapé lumílo aro tatbékyé. Odokké Mising réngamé, arakotto pé video dém kalík polai. Wow, nice. Ai mama, nolum okkarko lagidan, nolu ayopé lusukitoka, nolu views ko lagidak, nai followers ko lagidan, nai okoko lagidan, nai katoka émna aji number kélí dém dekaisudanné? Nolu tu views légang émna odok kídé attar kélí dém pitbomsuduné. Édémpila tu okko émna luyén Mising réngamé, lumanam dé ayo yadak mane. Ekdom views légangé, followers légangé, like légangé mane attar mé pídém gédubong. Tu bulu kapé views kélí dé bulu, followers kélí dé bulu putoikuma bar kama. Lédu langkum nolu kalang. Okorém géyéku bon. Jene mute lugéma bong mane. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Odokké mama no édé andéng-andéng onno kélí dém gémapé, ngoluk Mising ege riako gégela kangkanpé bonaito pen, amik jatiém sin léngkanto pen, ngoluk Mising konéng édémpé kangkanpé géjodak, édémpé génam bomnam kélí dé kapodak émna léngkanto pen, okkoné nolukké mane, ekdom mane ngoluk Mising konéng kélí dé édémpé idak, aimang, édémpé génam kélí dé kanéng émna mane lukosunam kélí dém makodak bonai. Accha baru, ngoluk Mising ege ria kélí démiya kangkanyanduné. Édém bulum gégela kangkanpé video ngém bonaitoka téka podan. Kintu nolu okona, noluk aji number kélí démpang nolu léngkansulí yadak. Odokké Mising réngamé, silok video sé sigong ébo, nolu kapé katomílo subscribe bilang, odokké yampok video do ríksulangkupé, silo ngo lugéma bong. Émpé nolu kindupang.